Papa bai stori long wanpela gutpela man husat i helpim narapela. Mi laik harim. Wanpela man i wokabaut long rot. Em i nidim helpim, na em i stap long hap bilong rot. Husat bai helpim em? Sampela man i wokabaut i go pas, tasol ol i no stop long helpim em. Papa, ol i no stop? Tasol wanpela narapela man i kam, wanpela Samaria i kam. Taim em i lukim dispela man, bel bilong em i sori, na em i laik helpim em. Em i gat gutpela bel. Em i putim man long donki, na kisim em i go long wanpela gutpela ples bilong malolo. Em i lukautim em na givim samting em i nidim. Dispela em i trupela pasin bilong laikim narapela. Mi tu inap helpim ol narapela. Yes, Matius, yumi olgeta inap mekim gutpela pasin. Papa, wanem skul yumi kisim? Jisas i skulim yumi long laikim ol. Yumi ken soim pasin bilong laikim. Mi bai helpim ol narapela. Gutpela tumas.